Bix a beel, ba'ax ka wa'alik? Tene' juntúul chan tojen, juntúulen ti' le k kanáantik u k'áaxil yéetel u miatsil mayao'obo'. Tin jáantal in tsikbalte'ex wa jayp'éel ti' le 123 u especiesil reptilo'ob kuxa'an yéetel ku puxkintiko'ob u ecosistemasil le k lu'umila'. Le ba'alche'oba' ts'o'ok u suuktal jejeláas tu'ux te' petena'. Bey je'el u kuxtal tu'ux yaan xtokoy lu'ume', tak xan tu'ux yaan k'áaxo'ob mantats' ku k'áaxal ja'i'. U paacho'obe' yaan u escamasil, leti' beetik ma' tu tijil u wíinkilalo'ob. Bey xan jach u yojel bix u k'exik u chokojil wa u síisil u wíinkilalo'ob. Ku jayk'intikuba utia'al u chokojtal wa xan ku bo'oybesikuba ti'al u síiskuntik u yóol. Láalaj múuch'e' yaan u jela'anil. Le áako'obo' yaan u chichich paach ti'al u kaláantikuba'ob. Le áayimo'obo' jach nukuch ba'aba'al ku ts'oono'ob, bey xan ku bin u k'exiko'ob le tu'ux kaja'ano'obo'. Le áayimo'obo' jach nukuch ba'aba'al ku ts'oono'ob, bey xan ku bin u k'exiko'ob le tu'ux kaja'ano'obo'. Le kéen u beeto'ob u beel ja' wa sayab ichil le ja'o' táan u beetiko'ob xan u yotoch u láak' ba'alche'ob beyo'. Le kaano'obo' ku jaantik ba'alche' je'ex le ch'o'o'. Le xt'ara'acho'obo' leti' le k'oxol u yo'ocho'obo'. Tu ka'a jaatsile' ku jaanta'alo'ob xan tumen u jeel ba'alche'. Yaan xt'ara'ach yéetel áake' ku bisiko'ob xan neek' táanxel tu'ux. Lela' jach nojba'al utia'al ma' u xu'ulul le pak'alo'obo'. U petenil u lu'umil Yucatane' jach uts utia'al u kuxtal le reptilo'obo'. Tumen yaan u k'áaxil, manglares tak ts'ono'oto'obi'. U kajnáalilo'ob le petena' u k'ajóolmo'ob tak jach úuchi'. Le yóok'sale' yaan especiese' uts u múul kajtal yéetel wíinik je'el bix le tolok ts'o'ok u suuktal u yila'al ichil noj kaajo'ob yéetel ich kool tu kaajil Jo'o'. Láayli' ku yáantajo'ob utia'al ma' u ya'abtal ik'o'ob bey plagae'. U láak' reptil suuk k ilik te' petena' leti' le gecko casero tropicalo' wa besucona u ya'ala'al xan ti'. Lela' jump'éel especie ma' tu beetik k'aas. Ts'o'ok u suuktal ichil noj kaajo'ob, je'el u béeytal u yila'alo'ob jach ti' tuláakal naje'. Ku jaantiko'ob mejen ik' ku náats'al wa ku táak'al te' sáasilo'obo'. Kex tumen le kaano'ob ma' jach uts u yila'alo'obo', u jaajile' u ya'abile' ma'atech u loobiltik máak. Jach ma' ya'ab le sajbe'entsil a wiliko'. Tu petenil Yucatane' tak jach úuchile' ku k'ulta'alo'ob je'el bix le kaan yaan u k'u'uk'ubel wa K'u'uk'ul Kaan, u chíikulal buuk', páajtalil yéetel na'at. Ichil le kaano' ma'atech u loobiltik máako' ti' yaan le och kaano'. Je'el u náakal tak 3 metro u chowakile'. Ts'o'okole' ku jaantik mejen ba'alche' síijil ku beetik, bey xan ch'íich'o'ob. Le kaan éek'une'ilo' boox u nej. Ts'o'okole' chak café u wíinkilal. Ku ts'onik u láak' kaan tak le yaan u veneno'obo'. Le kaan ratonerao' k'aank'an chak u boonil. Ts'o'okole' ku kaláantik ma' u ya'abtal le ch'o' te' ich koolo'. Tu ts'ooke' le falsa coralillo centroamericanao' ku beetikuba bey je'ex le yaan u venenoo' utia'al ma' u kíinsa'al. Leti'e' ku yáantaj utia'al ma' u ya'abtal le mamíferos wa u láak' kaano'obo'. Ichil le kaano'ob yaan u veneno'ob kaja'an ti' le xóot' lu'uma' le maases k'ajóola'ane' leti' le tsáab kaano'. Jump'éel especie síijnal waye'. Ku chukik tak óoli' 2 metro u chowakil. Kex ku sajkunsik máak tu yóok'sal u venenoe' ma' suuk u chi'ik máaki'. U biilal ichil le ecosistemao' jach k'a'ana'an tumen ku beetik ma' u ya'abtal ba'alche' je'ex le ch'o'o'. Ku ts'o'okole' jach k'a'ana'an ichil maaya kaaj. Ko'ox k'ajóoltik u láak' reptilo'ob jach nojba'alo'ob. Le petena' láayli' u kajkuumaj áako'obe', je'el bix le ku k'aaba'tik áak caja amarilla de Yucatano'. Lela' ku ye'esik bix yanil le ecosistemao'. Bey xan le áak pecho quebrado escorpiono'. Leti'e' jach nojba'al u biilal ichil u ecosistemail le ja'o'. Ichil le k'a'ana'abo' le ya'ax áako' jach uts ku beetik utia'al ma' u k'oja'antal le xíiwo'ob ichil le ja'o'. Le túun le áak careyo' leti'e' nojba'al u biilal, ba'ale' utia'al le arrecifeso'. Tu ka'a jaatsile' sajbe'entsil u ch'éejel yanilo'ob. Le beetik jach k'a'abéet k kanáantiko'ob. Wa ma'e' yaan u ch'éejelo'ob. U múuch'il le cocodriloso' ya'ab xan yaan tu petenil Yucatane'. Te'ela' ti' kaja'an le u áayimil le áalkab ja' wa río. Jump'éel especie jach ya'ab yanik te' lu'umo'oba'. Leti'e' ku ts'oon ich ja'. Le o'osale' jach k'a'ana'an utia'al u p'íistal u ya'abil le kayo'obo' bey xan u láak' u yik'el le ja'o'. Tak xan le kun áayim ti' yaan te'ela' wa cocodrilo de pantano k'ajóola'anil. Leti'e' jach uts tu t'aan le tu'ux ch'uulo' wa tu'ux akakbal ja'. Le k reptileso'oba' sajbe'entsil u ch'éejelo'ob tumen yáaxe' táan u k'askúunta'al tu'ux kaja'ano'ob ikil u bin u seen beeta'al najo'ob te' noj kaajo'obo'. Bey xan u meyajil u tséenta'al ba'alche' je'ex le wakaxo' yéetel u meyjul le kool wa pak'alo'. Tak peek' yéetel miis ku bisa'al pulbile' sajbe'entsil utia'alo'ob. Bey xan le u ya'ach'alo'ob yóok'ol bejo'. Utia'al u kaláanta'alo'obe' yaan a'almajt'aano'ob tu lu'umil México yéetel t'aano'ob ch'a'an ti' tuláakal yóok'ol kaab. To'on túune' k'a'abéet k múul kaláantik tu'ux kaja'ano'on tumen múul yaniko'on yéetelo'ob. Wa taak a kanik u maasile' yaan kúuchilo'ob ti' internet je'el bix u plataformail ciencia ciudadana, bey xan ts'íibo'ob utia'al xokbil yéetel u k'i'itbesa'al ba'alo'ob. Lela' yaan u yáantikech a wil máakalmáako'obi', a na'atik tu beel ba'ax u biilalo'ob. Ma' u tu'ubul teche' maases uts k iliko'ob te' tu'ux kaja'ano'obo' tumen beyo' táan k kaláantik ti'al ma' u ch'éejelo'ob.